Ayaw no lihay no mita, mato ko pimokto, mokto. Amin. Ini ko pantaray, namo Ama ci Yis sama, tapang ko lihay no mita, amin, tataya. Sampika 363. Tolo so'ot, nem a polo' ira tolo. Haleluya. Haleluya. Kansya to Ama i kakarayan. Haleluya, haleluya, sa haw a masipol. Sa haw ko pikeri to Ama ci Yis sama. Ay haw ko pilako haw no mita. Sa, ini sato a tataya. Kira haw ko kalacecay no mita misampi. Tolon ay haw no Kawas. Sa, tona cikang i, minanam kita haw to sowal no Kawas, ira mahaw no sisyo to haharateng no mita, sasa'ikeren haw no mita. Ona taymok haw i, 信仰生活与使命. Pisingko no mita to Kawas, ato sikacohomi no mita, itini sa haw to sime, palimo'ot no Ama ci Yis sama to tisi namira, to samaanen haw ko ka'orip namo, itini haw to laskal, atiya haw kona haharatengen to sapapinangan ta, ira mahaw no fangcalay kita. Sa itini to na sakacecay, 信仰. Pakayni pisingko mita to Kawas, 信心要坚固. Tanektek mita haw to pisingko mita to Wama ci Yis samaan. Nengneng mita ko cecay a siko no sisyo. Itini haw i Filipisyo, yonsyo. 腓立比书第4章。Filipisyo, tay yonsyo. 腓立比书第4章13节。腓立比书4章13节。我靠着那加给我力量的，凡事都能做。 O pa'icel pasifana' ni Polo to Filipi a kiwkay. Ti'eren ako kiya patolangay to 'icel takowanan i, maan a demakan i, awaay haw ko kacango'otan no mako. 我靠着那加给我力量的，凡事都能够适应。Itini to na ciw iset. Ano manikaw to, ano kadofah to, ira to ko kafana' mako haw a minanam, tatini to na 12节. Ano samaan to ko ka'orip, ano mafecol to, matahiyo to, cilafas to, cango'ot to, ira to haw ko mako haw a liwliw a hoho. 我有秘诀. Pasifana' ni Polo. Ano samamaan to ko ka'orip to na sekay. Ira ko mako haw a liwliw a hoho. Pasifana' ci Polo, o maan. 我靠着, miti'er kako to Wama ci Yis samaan. Ya patolangay to 'icel, to taneng, to singko, a Kawas, a Wama. Awaay to haw ko kasakaan, kasakaan haw harateng to masamaamaanay, to sakalalima. 我都能够适应. Maan hatira ko sowal ni Polo. Ona ci Polo haw i, mitini to na Filipisyo, itira i tapalitan, malofoay ci Polo. Kawrira haw i pa'icel, pasifana' haw to 'alomanay a salikaka. Ti'eren no mita ko Wama ci Yis sama, kalipahak kita. Itini to na 第4章的第4节, 你们要靠主常常喜乐. O mapalitay ko pa'icelay to caay kapalit a tamdaw to lipahaken sa. So'elinay o mapalitay haw i, caay haw ko kahemekan, caay ko kalipahakan. Maan hatira, o tireng ni Polo malofoay tapalitan, faloco' ira haw caay kalofo. Mapalitay ko tireng ni Polo awa ko ciyo. Faloco' ni Polo haw i, ira ko Wama ci Yis sama. Paikenan, panokolan ko Wama ci Yis sama. Malatapay ci Sila, misanpiay, mitolonay tapalitan ci Polo. Hatira ko no mira haw a kafana' mitati'er to Wama ci Yis sama. Ano samaan to ko sikat, hiyang to, ano ira to ko wacaway, ano ira to ko pades. Awaay haw ko kalalima no harateng haw ni Polo. Na hatira. Ano maan to ko mahasiyay tini 'orip no mita haw i, nihayaan no Wama ci Yis sama. Ano hiyang to, ano ira to kakaco'etan, ano ira to ko pades, konan, nihayaan no Wama ci Yis sama. O, nengnengen to haw kona ca Yosifo, mapahaca no salikaka no mira, nihayaan no Wama ci Yis sama. Nengnengen to kora ca Taniro, o, ira haw ko misefongay, to pafalahan a miparo, tini o fang haw no sisi no lokedaw ci Taniro, awaay ko angi no mira, maan hatira, sa, tosa o si no Kawas. Hatira to na sowal haw ni Polo. O, 凡事都能做，凡事都能够适应. Sa itini to na ciw iset haw i, kadofah to, manikaw to, mafecol to, matahiyo to. Hatira ko no mira sikat itiya ho. Hatira to no malitengay. Sato sa haw o konga kasiyafa. Awaay ko kakaenen itiya ho. Anini, maan ko sasowalen. O, masiya to ko fecol. O, matahiyo haw to. O, mamatahiyo kita. 很困难, o, sato mafecolay kita. O, ata kala tini 不松吃到饱. O, 从此都，哎呀，不是这样，都搞错了。A, awaay ko sasowalen, anini to sikat no mita to no ci'erang katirengan. Kawrira, ira to, ira haw kona 卑贱, ira ko mirokesay, milikafay. Ira ko pakaikoikolay a sowal. Anca, ira haw ko masamaamaanay a konan a pades. Ira ko hatiraay haw i, o harateng no mita haw i, aka lawlaw, aka tatiih, aka talacowacowa ko harateng. O, ira kiya cecay a wina, salikaka, pa'otopay. Nga'ay ko ci'otopay ra haw i, ci'otopay a lomadiw. O, no 'Amis ko walo no mira. Hay. Tangasa ko ngiha mako ci'otopay lomadiw sa. Samaanen haw i, sera sa ko tangay a fali. Ita to haw, mawa kang ci'otopay ra mawalin tina sasera. Matoka ko tinangan a mada. Hay. Sera to ko sowal mi'as. Ya, lalomad kako i loma' haw i, mitonay kako ko mita. Mana, mapoling ho kako sa. Hatiraay haw kiharateng haw niya wina. Ano caay kapitoon to sa haw i, hatira han i mako, roka iso. Ano to, o, pinokay to no miso atek haw, a miliyas to na sekal, han ko sowal tiya wina. Ira haw caay ka, anay sa i kaka, o, palakat haw to tosiya. Hatira to, o, mitolonay kako i loma' haw i. Mana, maceho kako. Hatira ko sowal niya sa i kaka. Loma' sato i, ya caay haw a akong. O, ci akong haw i, toloay to micang, pitola to mita pitolan. O, nano kiyo tosiya, mo taw sa. Tayni kiwkay mitoor to mama ci Yis sama, tolo to mihecaan. A, ya sa ko sowal nira, 传道. Mitoor kako ci Yis sama, tolo to mihecaan. Mana, oya to adada kona tolos, tolos no mako, tolos no mako sa. Ayo, mitoor to mama ci Yis sama. Sakanga'ay sa no tolos to kasaan. O saka kiki ma'orip no salo'afang sa. Adihay ko langiwngiw to masamaamaanay, mahasiay tina haw tona sekal. O, ano caay haw i, matayal to tayal no kiwkay, maroray matayal, ano caay haw i, imaw to kiwkay, mala 管理员. Sa, caay to ko pisawsaw, pisikil to sasingaran, miasip to panan, micokicoking. Ya, ta ko sowal to, caay ka kolat, caay ka songila' ko piasip sa. Malalom to, madoka' to ko harateng no loma' tamdaw. O, ano mafana'ay to na sowal ni Paul. Misa'icel ako to tayal no Kawas, ano samaan to ko sowal haw i, o no mira. Samaan sa haw i, lalimaay kako, caay ka kolat ko sowal ni Kawas, caay ka inanen kako, caay ka songila' ko misolimet, ira ko somowalay haw i, kansiya to. O. Ano 50 singod ako ka'aloman no tamdaw. Dengan cima tomoro'ay pasowal tisowanan, kansiya to. O, no loma' haw i, pakaikoikor sa ko sowal a latek, ira ko somowalay pasifana'ay, kansiya to. Oninian tona palalan pasifana' haw ni Paul. Saka itini tona satapang haw no falohay mihecaan. A latek adihay ko sakalifana'an haw no mita to masamaamaanay, itini tona caay mihecaan, tona iketay no mita to mahasiay a demak. Ano i loma' to, ano itini katayalan, i tireng no mita, ano itini to i kiwkay. Ano masamaamaan to haw i, sa'ayaway haw harateng no mita, kansiya to. O, kansiya to. Onini haw kona ni Paul haw a liwliw a hoho, 他得到了秘诀，靠着加给我力量，凡事都能适应。 Onini faloco' to han no mita to haw a 'icel a singko, o nga aw haw ko ngala ni akoma a micalilaw to faloco' no mita, caka picalilaw to paro no loma' to kiwkay no mita. A, sato ay haw i, tinay i wama ko faloco' no mita a mipanokor a mipaiken. A, 所以我们的信心要坚固。O, ano samaanay to ko tireng, haman haw a talacocong ko harateng, 要坚固。 O, tayra haw i to ko 'orip, tayra i da'oc ko pi'ocen mita to Wama ci Yis samaan. O, 要坚持到底 ko 信仰 no mita. A, ira to ko halocek, halilang no mita i pala haw no Kawas, hatiraay kona sakacecay to masarakay rama ko 信心 to haharatengen haw no mita. 第二个，生活，kona 生活 haw i, pakayni haw i 爱心的行动. Ono 爱 hananay haw a pinangan a demak haw no mita. Nengneng ta ko sowal no 信心 itini haw i Kalatiya syo. 加拉太书第6章，加拉太书6章9节，第6章的第9节，加拉太书6章的9节，加拉太书第6章 第9节，我们行善不可丧志，若不灰心，到了时候就要收成。Midemak kita to Pangcah a demak. Aka lapot ko harateng no miso, aka fayo ko harateng no miso, mala'od to kiya sa'osi, ira to haw ko ha siwkak, ko ha litol. Haw. Ona pa'icel ni Polo to Kalatiya a kiwkay. Haw. Itini haw i, i hocin, haw, nano misinca mitolay to Wama ci Yis samaan. Saka kita o kolociyang wawa haw no Kawas. Mafana' kita haw a mihodo to sowal no Wama ci Yis sama. Itira haw tasekal ko makapahay a pinangan, panohongay a 'orip haw no mita. Honga, ya caho ka pano to sa'osi no Kawas. Manengneng ira haw kita haw i, itira haw makanto faloco', itira haw a masolot ko harateng no mira, tayni haw i, 'ayaw haw no Wama ci Yis sama. Ona sinsan hananay. Itini haw i, 'orip haw no mita, iraay to ko pikining, pikilok haw no Kawas to fangcalay pinangan, makapahay pinangan haw no mita. Ira to itini to naka 'orip haw no mita haw, awa haw manengneng ta haw koka, awa haw a mahapinang ta haw a ci, 可能没有收成, ka 将来は hananay ni Polo. 到了时候, ira to ko Wama ci Yis sama. Ya midemakan no mita haw i, ira to haw ko paconay no Wama ci Yis sama, 赏赐给我们天上的奖赏. Aya pipakingking no mita, pilihay no mita, tayal no mita, pisangka no mita to demak haw no kiwkay. Oniyan haw to ko matohaway. Mala'od sa'osi no Kawas haw i, ira haw ko pafeli no Wama ci Yis sama titaanan tona 收成. To ha mita, to ha a lalayapen a kohofi. Hatiraay haw konini, aka to maroray a maomah. Ira ko litol, ano panay to, ano losay to, ano dateng to, ano mamaan to ko mirorayan haw no mita, ira ko siwkak. Ira haw ko 'ecin. Saka, o no mita haw i, ira to, awa haw manengneng ta to naka 'orip, 将来 ira pala no Wama ci Yis sama. Ira to, mala'oy no mita, malayap haw no mita. 行善的行动, 爱心的行动. Ito no mita patalaskal, itini haw i loma'. Itini haw i loma'. Ano lalamod to i, lolod ta ko sowal no Wama ci Yis sama, maladipot, malalimela, maladamadama. Ano itini salikaka, ano itini maitengay, ano i wawa to, ira haw kiya mangangodoay, ira haw koya misaponeray to harateng. 能够孝顺父母, 能够互相的关心, caay sowal no fa'inay to kakapah mitantangan no fafahi. Matengil no fafahi, makahaw fafahi to pakaolah haw no fa'inay. Anca tayal no fa'inay i, ira haw ko pikaysa no fafahi. 这个都是一种行善。Anca ira haw ko kamangay, ano ira ko cima haw i, ira haw a mianay, a miholol, anca popowa han ko afala, popowa ko kamangay, 也是一种行善。 Ano caay haw i, ira haw ko maan haw no mita haw i, to kalalima, itiya madamadama, macacokocokel, 也是一种行善 konini. Ano i kiwkay to kita, ano ira ko lalimaay, ira ko pipawa, anca ira ko pa'icel no mita, salikaka, aka lalom, tayra ta ko Wama ci Yis sama, 不要放弃, aka lafot ko harateng, aka fayo ko harateng, sa'icel no mita. Ira ko sowal no Sisyo, nansyo, Mataytay, nansyo, nansit, Filipi syo, Kalatiya syo, hatiraay ko sowal no Kawas, sa'icel no mita. Fawno ko somitolon, 也是行善的行动, makapahay pinangan haw konini. Ano caay itini to haw i, sakapiyaw, caho kafana' to sa'osi no Kawas a kapot a widang. Ano ira ko mamikaway i, kihalan haw no mita. Ano ira ko cangkotay haw i, padaman haw no mita. Ira i kiyacay ci 黄弟兄. Ora ci 黄弟兄 haw i, mi慕道 to i mihecaan. Saikoray haw i, 决定 pasiwli. Tolo mihecaan i, mafana' to to sowal no Kawas, caho kafana' salikaka. 五大教义、十大信条, caho ka tenes, caho kafana' to, hatiraay ko taykiwkit. Mana nito to Wama ci Yis samaan, ira i kiyacay haw salikaka ci 陈弟兄, ci 陈弟兄, mikihalan haw kora 慕道者 ci 黄先生, hatini kasi'enawan, neng hana haw i, caay kona ci 黄先生, sini'adaay kora ci 陈弟兄, mi'aca to fa'elohay a riko', mi'aca to fa'elohay a sawfan, oniyan haw i, a riko' iso, si'enaway ko romi'ad. Nahanako awa ko i wawa so i loma'. Mikihar han no kiya wawa ira tora wama. Sini'ada haca no ko sawfan, tatangalan. Makanto macoco ko harateng haw niyam i 黄先生. So mako a salawinawina, salikaka itini to i Posong. Awa ko hatiniay haw a mikihar takowanan. Awa minisor takowanan. Awa hati ko pihacay ira haw to tatado no mako haw a sakahiko a riko' to ko sawfan ito. Haca miso, miso apay so ko sapiala. Makanto ko faloco' no mira. Adihay to ko mironokan nira haw ka sasimaloma' a mosokyo no pitolon. Awaay manengneng ko hatiraay a pinangan. Makanto ko faloco' no mira salikaka. Saka 110年. 所以, pasengil ko cingra. Nira pa to ko sengil pasengil malowaw no Kawas. Saka haw i, itini to na 行善, 真的, makanto, macoco haw ko faloco' haw no 'alomanay a tamdaw. Kira mako i Lingko, ira ko ci 高大卫弟兄, o no Tafalong. To kay sa, kamay ira haw to mitilidan to manamana a 刺青, o nano Molaw Tawcing a itiya ho, 慕道, tayra haw tini haw i kiwkay i Lingko. Saka haw ira haw ko 活动, ira ko pihampay to kiwkay miloko tayra i 阿里山. Tayra haw i 乐野, tayra haw i Tapang, ira ko mironokan a kiwkay. Tayra sato haw i, so'elin, tayra to na tayra kiwkay haw i, ira ko mitemohay, ira ko 欢迎ay. Anta ira ko patakay ira haw to sakalahok, sakalahok i, to masa i coko i ko dateng. Ica ira ko salikaka. Mananamay kamo hato nai tiniya sa, caay ka nanam kami ko salikaka no niyam, sa, macaday ko pitolan, caay ko seye no mama ci Yis sama. Kako itira to niyam pitolan, kako niya kiwkay haw, awaay ko hatiniay. Caay pakanengneng kako sa, makanto faloco' ira, nano Loma Tawcing haw i. Tayra sa ko sa'aya makanto faloco'. Itiya to haw misa'icel, mitotoran, mitapitoolan. 后来, 受洗, mira to sengil. Mala sikinisay to 总务 cingra. Tiniay sitay no salikaka, tini piliw ko, tiyaay ko micompiyon no salikaka haw to, to ko ciso, to kakaenen, makanto faloco' 因为接待也是一种行善，爱心的行动。 Saka hatiraay haw to mita haw ko mita, ano i loma' to, ano itini to i kiwkay, ano itini to haw i 部落, i finawlan, ira ko hatiraay faloco' mita salikaka. Oniyan haw i pasifana' no mama ci Yis sama titaanan, o mama ci Yis sama milalakat. Pohawaay adaan no mira. Adadaay, kihalen no mama ci Yis sama. Maca'iway i pakaenen. O kapingan haw i, limela to ni Yis sama haw to 'alomanay a tamdaw, 行善. Hatiraay haw ko wama no mita ci Yis sama to nananamen haw no mita. 这是第二个。Sakatolo, ona 使命, 我们要忠心, sime no mama ci Yis sama, palimot no mama ci Yis sama, tatoloden haw no mita, nengneng kako sesyo. Matay ten, kosyo no, 就用 set. 马太福音5章14节。 马太福音5章14节，哎，13节啊，13节，13节啊。你们是世上的盐，盐若失了味，怎能叫它再咸呢？ 以后无用，不过丢在外面，被人践踏了。14节，你们是世上的光，城造在山上是不能隐藏的。阿们。好。Tona sowal no mama ci Yis sama to 'alomanay a tamdaw. O cinah no hekal kamo, o 'edil no sekay kamo, 你们是世上的光。Kona 'edil, kona 'a'alan haw no mita. Saka kita, saka haw, tini tona ka'orip haw no mita. Minanay ko mama ci Yis sama titaanan. Matomesay no comi kona sekay, to'emanay kona sekay ano hatini. Matapoay haw no comi, ci'akom haw ko mikangriay kona sahekal. 魔鬼, 全世界都卧在恶者的手下。Sato itini to haw i, ni akoma haw a, ni kanrian haw a, kona sekal hatini, mato, masay ko comi. Saka kamo i, o adil kamo. Kotaya, maka kita, ano ciotopay, ira ko tinto no mita salikaka, sapadawdaw no mita. Ano awaay ko tinto haw, caka 'araw ko lalan. Tini tolo salo'afang haw, o lalan no tingko. 'Alomanay cangra haw, itiraay to 'emanay. Ano awaay kita haw i, cima haw ko hadawdaw, lakelaw, a tinto no mira 'alomakat. Hatiraay ko nini. Ayo, malakelong kako ci 蔡弟兄, 一个蔡弟兄 Takofan. Ira kiya ay, nako i 梨山, 'alomanay ko sa梨山ay tiya, kasaw, ni ya to 水果. Kaka, mar ni 下班, mar ni, 就是礼拜六结束, 'asokonit, mar ko 'asokonit. Coma han haw ko haya, 计程车. Tira to haw, tira to i 梨山. Tira i 佳阳. Tira sa kami haw, tira, sekolah sa, sekolahan. Na tayra, tira i koma ako sa, nika salikaka, koma no mira. O tayra to kami, capo to haw i, tomanay to, i lalan no, tomanay to. Samaanay kiya lalan, tiya tina, patatikor haw koya, kona mirakatan a lalan sato kami. Sa, tayra sa kami haw i, i cowa kiya koma i, samaanay haw kiya salikaka, manengnengay ko 佳阳 a kiwkay. Tayra sa ka 家养 a kiwkay haw i, irisan, samaanay ko salikaka a latek. Tayra sa kami haw i, ira ko ta 家养 ma, sera salikaka haw a, tatenokan ko 'orip a wina, 妇人 haw. Ano haliluya, caay to ko salikaka haw i, mana sato no haliluya sa. 请问你们是不是信徒啊？ no mako milicay. 对不起呢，我们姓高 saan. Ayo ko salikaka a, 你们是不是信徒啊？ 对不起，我们姓高 saan. O, mako capo i, o ngangan ko milicay ni man, o salikaka saan, 我们姓高 saan. Caay to kalicayen. Atiya to malikolong kami, tayra haw i, tapi ano i lalan, tayra kiya kamatian. Licay han niyam haw, 我知道, 你有看到 saan. 你有看到 saan. Mana namay to, sa ko raan nira kira 看到 saan. To mana ito, ay, ako so tetong han, awaay. Ay, ako so tetong. Ira ko 打火机 saan, o layta. Ay, o layta. Nasa kami makatay kami. Ay, ano malikolong. O, singko salikolong. Ako awaay to ko lisang kira. Ay, 看到. Makatay ato 吊桥 ne. O raray to kahapinang, papacen to, yo, ko na to 吊桥. 我看也是50公尺还是几公尺的, ko 吊 la. O, ngolay. O, ngolay to, he. Saka, ora 打火机 haw i, ora nang ko hadawdaw niyam no maka. Ano awaay saka ka haw, o makoingay to i tono, matofadan to i, ay, aloay. Saka, o dawdaw han 重要, he. Saka, ona adil haw, o kamo sa ko Ama ci Yis sama. Saka, malahadil kita, mana kora tatodong tonini, papalosiyang kita to fokoin. O, mana kora adil, o hawacay no Ama ci Yis sama. Itini tona Isaya syo, nengneng ta i 43 syo. Isaya syo, 43 syo no 10 节. 以赛亚书43章第10节。 Isaya syo 43 syo no 10 节, 耶和华说：“你们是我的见证。” O sowal no Kawas Yehowa, o kamo haw i, o wacay no mako, 你们是我的见证. Manengneng ta ko riko' no taytin, ta so mahapinang no mita. Manengneng ta ko riko' haw no mitiliday, 这个是台东商校. Aw, onian haw i 新港国中. Onian haw i, o, 台东高中. Manengneng ko ta'edong haw i, mafana'ay to kita, mico a mitiliday, matayalay. Ira kacay, 大概4岁、5岁 a wawa to kapahayan. Tira mako itini i Cenping. O, mafana'ay kiya wawa. O, mana to siyako ni Toyota, Honda, 福特, BMW, 宾士, o, ira haw i Volvo, mafana'ay. Mana mafana'. Pakayra to, niwa mira to sasita. Katihi no mira, anta, sifana'an, awa mira, ora to siya, manan to siya. Mafana'ay kiya wawa, tiya fafahiyan to, manan to siya, manan to siya. Oyo, o roma haw i, o, 国中 to mako kira, manan to, 孩子 no to siya, mafana'ay kiya wawa. Haw. Mana mafana', manengneng ako a mako, mafana'ay to. Saka kita caay saka ka haw, pacadan tiya mako kita. O, pacadan tiya 麦当劳, manengneng ako a 麦当劳. Awaay ko tito 麦当劳, manengneng kiya sano to kosay haw i, mafana'ay to. Saka, ona 'orip no mita. Hatiraay kita salikaka, manengneng o cimacima kita, wa, kita 是真耶稣教会的, pataray ko watis. Kapahay ko kalomaka, kalomaka ko cecay. O, caciyaw ko peray. O, ira caho ko sida'it. O, ira mako i Eastern 教会, ira kiya caay a 慕道者及半数会姐妹. Lipay o, saka sa na tayni kiwkay. O, caho ka ko pilihayan. ちょっと, malikolonay kako, tala iro, sano ko 传道, malikolonay kako, ayaw no 7点, o, 因为8点 haw ko no itira Eastern. 哎，你好，你好，去吗？不是，马来亚是台南的。哦，我是某某你们教会的姐妹的同事。我这方 kapot haw no, salikaka nano kako a matayal misampal. Mana ira ko sowal nako, minanay kako sa, mana ko singis kiwkay. No, papotal, wa, 星期五 anini, milihay sa, comoday kako. Mikito to. Mana tayni kiwkay no mita, sa, matayal ko si no mira haw, ira kasalikaka no mita tiya 姐妹. Nengneng han nira haw, awaay ko foco, awaay ko mama tini kamay no mira, wa, o, ko siyang ko na tamdaw, 基督徒. Licay han nira haw, 你是不是基督徒? 对呀, 我是真耶稣教会的. Singis kiwkay sa, mangatengil ako ko 真耶稣教会, ayo 真的假的, sa, nika ko a pakatengil sa. Icay ko ya kiwkay sa haw i. Ay, tira itini 环中东路几段几段 sa. So'elin to, samaanay ko ya kiwkay mana, kapah ko pinangan a salikaka. O, misampal haw i, ayaw to misampal. O kapot matayal. Aya sikay, patabay mitoki to cokoy. Misampal to kay to kami haw, taikoray haw. Miso, matayal to cokoy no niyam, kapot matayal. Aya, 这个人这么有爱心, makapah ko pinangan no mira. 真的, samaanay ko na pitooray sa haw i, tayni to i kiwkay. Saka, ay, tomoh no mako. O, hatiraay, hatiraay haw kona katayni ako sa. 所以慕道 to kira. O, 所以 sa ikoray, mira to 圣灵. O, cifa'inay to ko salikaka no mita, 嫁给我们的弟兄. O, hatiraay haw kiya, simay to liranan. Manengnengay ira haw ko masapahay haw a pinangan a salikaka no mita. 看到这个光, wa, ato tahemal sanay to harateng nira, o naka'orip haw no mira. Saka pasifana' no Wama ci Yis sama haw kitanan to haharateng no mita. Itini tora calicaan. Nanay talacowa kita haw i, a caka haw kona 'edil. Malawacay no Wama ci Yis sama kitanan. Aca ko ladeng no kamangay. 让人从你身上看见耶稣. O, nanay, manengneng tamdaw kiso i, manengneng ako Wama ci Yis sama. Hatiraay salikaka, sa, manay ko salikaka no mita itiya haw malahitay. Ciway haw to, 耶稣 sa. Mako itira haw i, no 景观巷, manengneng haw no ya, wa, 耶稣 hanay, ayo. Tapangan to ci Yis sama ko mako, wa, ko harateng. Nawhani. Koma, mimokto ay kira, caay tamako, caay ecet, caay owak, 你是原住民吗 sa, 对呀, 那是 sa. O, 原住民, awakay to, mitatamakoay, caay ko kafana' no papotal. Sa ika to kiya, sa ika ko, caay to miyat, caay ka pito, kita pitolan. Cima to kana ci, o 姓吴 la, ko Temu. Kanas, hanay kako sa, hamisay kami kiya, o cefang kiya. Kanas, misawad haw ko tamako sanay. 感谢主, hanay ko, honto ka ano ko, honto yo. Iray katin no kiwkay no tomes ko loma' no niyam. Sanay ko to sa ika kamo, caka koman sa tamako. Misawad to kako sa. O, ya tamako ako ini, ya lalay sa ako ini, ya kako. Torohen, palaan, ya pitorohen to 公文 kira, ya kami 人事科, ya ko tadamaanay ko pong haw i, to papalasawaden, torohen, ma'araw ko cini, torohen, sa, iso sa, mafana', torohen to, torohen ako, ano, ay to, Papacem to, ira ko tamakoan, ira ko layta'apan sanay. Hatiraay caci, o 健忘 haw, o 健忘 hay. Ora nira haw i, itini haw to pinengneng a kitanan haw i, hatira, masapaay haw salikaka haw to kita o wawa no Kawas. Sananay haw i, hatini no mita to sowal no Wama ci Yis sama, malo'ihil kita, 我们要做世上的光. Hatira kita to pasifana' no Sisyo, 我们要行善，不要灰心。Tasekalen takiya, nanitiraay Wama ci Yis sama, ay Wama ci Yis sama, tini tireng no mita, patasekalen, patasekalen no mita. Tina sa pisingko to Kawas, ano samaan to ko kangkiw no mita, 平安不平安, ano masakena to ko 'orip, faloco' no mita haw i, aka ngoyangoy, aka talacowacowa haw ko harateng, 我们要信心坚固. Sa, hatiraay haw kona misalakan anini a dadaya. Hananay, ira haw ko mita to malafotay, to hamta, to haw a singko, mi'oci to Wama ci Yis samaan, patayni haw ko tolas no, patayni mita anini a dadaya. Sandika, 我们唱诗370首, tolo si'ot ira ko pito polo', 370首。